Friends, nor bai tini taisa video kwtalo malphika, hingke sini para ganani kisa cha bagano thanglainai. Hingke yang Sumai masa tongo. Yang Pohor masa. Hingke chwng tinjana no tini cha bagano kisa thanglainai, video khaije balok suka. Obo nokhoya, hingke kisa nokholainai hinui kok salai, cha bagano thanglainai. Hingke tam khai khai nongno phunugano. Atung kutungma, nong nokho masa pora hang kolom tei sip sip sing tong siro. Direct moro boro thangsin. Bayo kaka, hingke Pohor bai Sumai kaka, hingke ang kato saichung, norok saimanan bike aswk mobile o swlaijakya, chain rok kata kata wng suka. Hingke hadi, tabuk thanglainai chwng cha bagano, sinani gana se, tabseno bahamoni. Ya, abo eyang no Dundrai phaising, hingke yanti Langmatwi thanha, ang so hima. Hingke hailai ke chwng tabuk ke, eko ang no first, ang no bwskango ta, hingke Pohor bai Sumai borok ukulugo. Hingke sarik jora sele o ke para o kisa video rok khaijakya. Moro vlog to khaijak, khaijak balok kha. Hingke abagwi tabuk khaina hinui ang nokhorjak. Hingke thanglainai ta cha bagano. Thang de balok suka. Iko, yang twi ke Khumulwng thango do. Yang twi ke Langmatwi ko jaga no. Yang no cha bagan thanai. Gabati lama rat mo direct main road kwlaio Gabati. Hingke thok basa daina gana, aswk thok ja nangya. Thok rok hai kormo kormo se abo dana muchungya, thok rok kormo kormo belai. Abagwi thok dana muchungya ta. To oro dasin. Iko, omo no Langmati bazar do. Langmati bazar. Ya oro dasin ai thok. O jaga rimano, kaham khe kam khaina bagwi. Thok saite na? Twi 10 tega kaisa. 2 liter tong? Bwswk tega khe? Yang kaisa risi ke. Twi kaisa manai sinai. Thanda kisa nai. Thanda nai. Hingke thok dainaka 560 tega, hingke twi 2 liter painaka 20 tega, twi 10 tega dam hingke 500 botol se mano, amo se 10 tega, 500 botol kaini hingke ke bwswk tongkha, 10, 10, 20 liter, 20, 2 liter se 20 hingke ke 2 liter paima chao ta hai da. Ang jora twi ang chajago ta 2 liter botol paimani. Hingke norok bahai wngjak, norok bahai khe no paidi. 10 te, 20 te rong paiya kwlai khe, 500 botol tuijak tana ta do. Hingke tabuk khe Sumai no cinematic video khaina bagwi rwjak. Hingke bo cinematic video khainai te do ano. Hai, khair kata. Oh, lama kaham. Oh, mama, mama, lama kaham, mala lama nai thainai sikok kala se. Nah, nah, nah. Oh, lama hai kaham kaham. Mane, wansa kaham ko swlam kuai ye. Khani, ya, ya, kata khani, direct. Iko, cha bagan no sokphaikhe do, nono bo nukha ani yagra dewra, cha bagan, cha bagan khlai mano, ani view khas khas. Oro bwsa bai sinai cha, oro bwthang mano, oro mwtai, mwtai tongo do, oro mwtai kaina cha bagan, omo pura kotorma se. Ben thangnai ba? Ben thangnai, wa kaisa kutung, ara kutung kaisa. Oh, garing hai de. Yani thangman? Yang di maya. Oh. Tong. Ha? Tongkho, tongkho de. Awan ta bor tongkho ta hancha. Ye kaisa cha bagan hai, garing hai kotorma tongkho do. Ayang thangsinai. Ga jaga batha kalai, kisa rest khlainai ta. Tamni khe kolomwi tong khang khe, taise helmet thupjakya diba? Helmet bo thupjak, abagwi kolomwi tongkha ta, kolom twi sing tongkha. Twi paithakjak, atwino manwi ta. Cha bagan. Cha bagan. Aro tam bolong hoksi kha se. Ni phasing nangkha. Oro phasing nangkha. Mane, srai srai ni kata. Yang, yang. Ai, yang khaja ane salo kata, sabang chalu ya. Kan ne ro tang do. Tam ba, tam se bo, tam bang ma kala se bo, tam ba, tam se. Hai mwnama ta bo. Bengo. Oh, cha bagano iko sokphai khe to. Norok phai mano, haikhe yang kisa rejun kwlaijak khaija. Norok bo cha bagan ni kotha rok saima khana, ang aswk sanai ya. Biyang o bo gari, oi, borok, borok tong, borok tong bwla se. Bui kam khainai rw tongma ta, borok tang bong bai tangjak khe ba. Ora sa. Tamo bahai. Borok tong toro. Ha? Borok tong khe. Gabon bo thangwi sa tabuk. Aing tai garing hai. Aro guri ta. Tebo phunukma tongkho nong no. Asa abo sa para, sa para talangwi ko, sa para kaisa khangna sa. Okroi. Abo phang thas thas. O khumo hai khum kwchak kwchak khumo bo thasung saiman. O alamo tabuk khorok kwrwi kha. O yero kaisa nok bo tongo. O yang para, yang obo toklai thangwi ayang te thangwi namo. Dundrai ayang o kai thangwi song hota Dundrai o. Dabor risa ba mo no ko bo. Iko oro kaisa hoi tong do, guri jang nai da nai bono. Sokphai grakha. Ma khale ka bo. Ni nai, ni nai gini. Bahai khaikhe ba, saja 15 tam tongkha. Hingkhe thengwi Sumai short tisa manano ba. Aing kulen. Short tisa manai tongo. Tei zoom khaina mani. Zoom khaikhe tei, tei blur to. Chang ni hota ni ya. Lama hamya se, ya, makai kok. Lama hamya, iya. Yang, yang kemarin tong nai. Isa helmet khuluk mana kana, ito? Ha? Helmet ma khuluk kana hino. Sekang matang sang. Reels khainai ja. Reels khlaikna photo, reels khlaikna. Reels ganong na chugui. Ke iko, cha bagan to kotorma no, nor bo nukha na. Heng, theke, yang pura thuk. Asu kotorma cha bagan. Amo malik sab siro sinti prasar na wansa. Saimi eta. Sokphai ke cha bagan iko. Hingke kisa twi tuma rok nwngnai ya, kolom suka. Ko, nadi mwkhang, kolom twi. Oh, ma, ma, ma. Kolom suka, helmet thuru taise. Hinkhe sok pai kera kha, hinkhe tabuk kisa rest khai, kisa reels video rok khaina photo, hinkhe aborok khailai, malai lai sin norok bai. Baksa jaga. Baksa jaga to. Bisi abo mana upo onte rok bai khe. Thandai di hokha twi le. Marung tong. Iya. Tamno. Nang kata bi. Amo kher kana. Kolom suka, iko bike kanya ro rojak se meeting na kha aro kisa, hinkhe obonta, sa bo ale kotorma no, hinkhe ane kolom, omo sta sai di, hinkhe kolom kisa, kolom mwkhang pura, kolom twi phaio, taisa sari go, tus mat tukuyo ne, nogo thang kata. Hinkhe para to gana no, hinkhe kisa ro video rok khai no thanai, hinkhe tam khai khaya phunu wan ta. Tano soi. Soi kisa ro, no, no. Ini banin kani ta apa? Kan tong mana? Hai, hai, ki. Friends, tabuk khe reels khailamang, khailamang, kolomani ta sachiri. Srapsa tonghono kolom di phaio, srapsa tonghono kolom di phaio. Yango sunset pura kaham ang tongo, iko norok nukha na. Sunset pura thas view kaham ang tongo. Iko sa bagano chwng tabuk kisa reels khaina hinwi yang pohor bo song nai tongo do. Gan rw tongo. Gan nai tongo, gan song. Khe tini khe. Hinkhe tini kisa khailainai, hinkhe norok insa nuk sinai ta, insa. O mas nani. Khapung bo hata yamani khe. Wngkha. Ready, action. Oi. Jagwi chongmani do. Khatu chang boyaro, chumui ni samplibo, nang bai kobonoi to. Namuchungo, hapungo hathayo, twimao twisao, nwng bai kochogwi tong namuchungo, bwkhao, tongo bising bising, pogwi maya ma tongo, siring siring. Okay, kisa sa reels rok khailaiwi, kolomang kolomang tu sa sari aswk kolom suka, aram. Kisa bo nangliya hwnmano tobo satung sunset kwrwi kha tabuk khe. Hinkhe tabuk nogo thanglai sinai chwng. Tabuk khe oro thanglai sinai. Hinkhe kolom suka tobo sal thangkha. O kwrwi, hinkhe chwngbo tabuk khe thanglai sinai o jagani. Iko bike berajak kisa. Kolomsuka, kolomsuka. Hinkhe tabuk thanglai sinai. Tabuk chwng o jaga o habwi tongo, entry wng tonglaino hadi. O jaga sini kisa point view kaham wng tongo, gari wngwi ko bwskango no nukha na. Ebeno bo rest house hain ta do. Phaina ro. Pasa lai tong hala se. Hoi, tamsa. Hoi, wada banyo. Wa bai kira thikya. To. Tabuk khe nogo thanglai sinai, hinkhe kolom suka, onek photo bujak laikha, video khai laikha, hinkhe tabuk khe nogo thanglai sinai, eko, sumai taman, tamo huijak suna bo. Video khaina se hojak bo. Hinkhe tabuk bike kaisinai, hinkhe ani bike o jaga o. Hinkhe khe nogo thanglai sinai do, khe tabuk motor borok kong lai sinai cha. Hindi, hindi, first. Hinkhe friends, tabuk thanglai sinai, chwng o jaga ni, o jaga tong liya to. Hinkhe oi tamni gurok yang se. Oh, borok gari wngwi phaio da. Dagmani. Oh. Bahai. Ha? Lama kiri kaya yang tinggi. Oh my yo. Tuh bola se. Mana mana maya bola sama liya. Mangala kena tong jenom na. Tau no. Ora kawai. Kaimana na mama le. Wah, view. Warang tu bole lama de tu. Samai bahai. What is this? Kiri. Kiri wo. Mana? Sida nung bahai ni ke thang. Tamsani bo style. Wah. Ready, one, two, three. Juta. Ready. Ready. Ayo, ayo. Lagi, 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 di. Bike suri ni ton bos. Sarai, ori dong se. Bike ya kore. So, friends, tini video aswk sinai, hinkhe hor wngkha, norok nukha na ani background no hor wng tongkha. Hinkhe tei kaisa important kok no hinmano, je tournament thwngnai rok, cricket si do, je cricket tournament thwngnai rok, norok khe register khai mano, ang nokno kaisa video ri nai, hinkhe entry fee 2000, hinkhe tai winner prize wak masa manai, hinkhe nokno kaisa video ri nai, aro norok contact number nung nai, hinkhe a jaga norok contact khai kok salai te noro. Kaham hai aro joto kisu kok salai di. Hinkhe aswk sinai tini video bo belai hor wngkha. Hinkhe next video malai sindo. Tata. Hinkhe dolok joto no dibo kaham. Hinkhe tini ni video khe just kisa sa clip. Hinkhe omo wngkha cricket ni khela rwjaknai, 2000 fees khe. Hinkhe di wak no morom di kotor no 40 kg rok kaui mano. Kwchka nai tamo 40 kg. Hinkhe phainai Sunday o khela jiska bo nai je thwngna muchungnai rok saka o screen nukma hwnna norok o number rwjak o jaga kwrwng di. Hinkhe amswkno sana muchungo. Hinkhe o number no contact khai ta nugwi tongmani. Hinkhe wak kotorma no. Bo bwsa o hwnkhe 40 kg tongmo. Mane abo hani idea khaimse do, 45 rok kai manayo. Bahan kaham hwnkhe to mo 30 ni upor tongo. Hinkhe camera bo hamya ba.